Dir dan Lalit nou pe get enn gran evennman ki ti anfet bizin santral dan bann program, bann platform dan kad eleksion zeneral ki pe vini. De trwa zour avan nou kone ki eleksion inn large, savedir le 3 oktob li ti ete, nou'nn gagn sa nouvo devlopman otour Diego Garcia e Chagos an antie, ki tou dimoun ki'nn inplike dan prepar sa deklarasion konzwin, kouma Keir Starmer, Premie Minis Gran Bretagn, ek Pravind Jugnauth, Premie Minis isi, zot ek tou zot bann lantouraz, tou bann avoka pe dekrir li kouma enn dokiman istorik, enn moman istorik. E zot pena tor, li istorik mem, me ki li bon dan sans istorik, dan sans progre oubien non, sa zordi nou pou gete an detay. Tou dimoun pou kone ki dan Lalit, telman nou okip tou bann diferan laspe sa lalit Diego ek Chagos, ki anfet nou bien asosie avek sa lalit la. E sa depi 40, pre 50 bann ane. Savedir nou asosie avek lalit kont baz, parski nou bizin rapel ki lasours dimal, lasours dimal ladan, li sa baz amerikin la. Dan limem, li finn vinn enn krim dan boukou fason. E lerla, akoz sa baz la, ki finn gagn de lezot krim prinsipal. Ek tou sa bann krim la, dan Lalit nou opoz zot, e se amenn enn progre kont sa bann krim la, ek pou ranvers zot anfet. Deziem krim, savedir premie ki provoke akoz sa baz la, se enn krim kont dekolonizasion. Savedir Gran Bretagn finn azir ilegalman par pa dekoloniz Moris, so koloni, dan enn fason legal. Alor nou pou vinn lor la taler. E osi, pou ki Lamerik kapav ena enn baz dan enn plas ki depopile, kouma zot inn dir li, zot inn servi lafors e, kouma dir, tou kalite trikmandaz pou tir totalite popilasion chagosien depi Chagos. Premie depi Diego Garcia, al lezot lil, lerla ankor enn fwa. Alor, finn ena enn lokipasion militer ek enn kontignasion kolonizasion ziska ler, ziska ler. Lerla le 3 oktob, seki inn arive sou boukou presion e akoz kan ou pe komet bann krim kouma UK ek USA, Gran Bretagn ek Lamerik finn fer, sa bann krim la, zot met zot dan problem pli tar, antan ki Leta, en. E sa dokiman, li enn ti dokiman mo montre, enn paz ek enn de paragraf, savedir li fasil pou lir ek pou al rode dan internet. Li enn deklarasion konzwin, so tit dir, ant gouvernman Repiblik Moris e gouvernman Gran Bretagn, UK. E li konsern arsipel Chagos, inkli Diego Garcia. Sa so tit. Nou pou get li paragraf par paragraf avek bann diversion. Koumsa, kouma dir, nou kapav konpran exakteman ki pe arive e ki manier lor azanda pou eleksion zeneral, kouma nou dan Lalit, nou dir tou parti politik bizin pran enn stand. Nou, nou'nn dir, nou deziem pwin dan nou platform 12 pwin pou eleksion zeneral, apre kont zenosid par Izrael lor Palestinien, sa nou'nn met premie, parski sa enn pli inportan pou limanite, la, kot nou ete. Deziem, pou Moris e pou limanite osi, li inportan, ferm baz Diego. E, kouma dir, ferm tou bann larad Repiblik Moris, Port Louis, Port Mathurin, Diego, Agalega, Saint Brandon, a bato de ger. Militaris, non, nou pale. Dekolonizasion bizin konplet. Ala nou pran pozision dan kad enn eleksion. Sa ki enn program oubien enn platform elektoral ti devret ete. Pran pozision lor bann gran tem. Nou met tou bann lezot parti o defi pou pran pozision. Alor, anou get dokiman la. Ena sertin bout nou bizin get plis an detay pou so politik, en. Me tou inportan. Premie paragraf, li dir Premie Minis Moris ek Premie Minis Gran Bretagn konfirme ki zot finn ariv enn lakor politik istorik lor egzersis souvrennte lor Chagos. Sa li paret normal, sa introdiksion la. Me pli tar, nou pou realize ki li pa lor souvrennte, me lor egzers, kisannla e ki manier pou egzers souvrennte. Li lor egzers souvrennte. Savedir nou fini kone enn trikmandaz pe vini. Nou fini gagn 70, pa 80 banane trikmandaz par Grann Bretagn ek Lamerik. Ek pa mwa ki pe dir bann konplo zot inn fer. Bann ziz dan Grann Bretagn, dan Lond, dan zizman ka Olivier Bancoult kont larenn. Sa zizman la, zot dekrir seki inn arive dan Chagos kouma enn konplo. Alor, pa zis nou dan Lalit pe dir enn konplo. Lerla, deziem paragraf, on dire li pe dir dan ki kad, apre de banane negosiasion, premie avek gouvernman konservater dan Grann Bretagn e tou dernierman avek gouvernman Labour, sa li enn moman inportan, seminal an Angle, dan nou relasion e li montre nou angazman eternel, enduring, ver enn rezolision pasifik tou bann dispit, tou bann konfli, e nou angazman ver the rule of law, ki lalwa bizin aplik egal pou tou dimoun. Sa zot pe dir li vag-vag, en. Negosiasion finn fer dan enn fason konstriktif ek avek boukou respe mitiel, e ant bann egal, bann leta egal, lor baz lalwa internasional. Sa dernie fwa nou pou ena referans ar lalwa internasional ladan. E avek lintansion pou rezoud tou bann issue ki reste ant Langleter ek Moris konsernan Chagos, inklir seki konsern bann abitan avan de Chagos. Alor, sa paragraf la, li pa tro, li plito enn zafer vag-vag. Ziska ler mo pa ankor trouv sournwazri ladan. Paragraf trwa, ala nou vinn dan tou seki inportan. Li dir, dan sa paragraf la, sa lakor politik ki nou pe signe, sa bout fey la, li size a finalizasion enn trete ki pou mars ansam avek bann dokiman legal, bann instriman legal ki al ar li. Ladan kapav ena boukou sournwazri. Par exanp, li pou dir, fode pa rezoud okenn problem interpretasion dan bann sistem Nasion Zini. Mo pe doute. Li pou dir al dan sepa ki arbitraz prive. Lerla li dir, dan sa trete la, UK pou dakor ki Moris souvrin lor Chagos, inklir Diego Garcia. Alor sa, li paret Moris inn gagne net. UK, li pou dakor dan sa trete la ki Moris souvrin lor Chagos, inklir Diego. Enn pwin, se tou. Li paret enn viktwar omwin lor souvrennte. Me kan nou pou lir dan sa mem paragraf enn tigit pli lwin, nou pou realize ki souvrennte pena, nou kapav dir, ditou. Parski rapel nou ti dir sa li lor egzers souvrennte. Kisannla pou egzers souvrennte? Li pa lor souvrennte limem. Me la zot inn dir ena souvrennte. Sa li inportan sa. Mo dir kifer. Li oule dir ki Grann Bretagn fini konsede ki li antor, ki toultan li finn antor, e li pou antor dan lavenir. Alor, ena kiksoz bien grav ki bizin fors li pou sign sa. E li sign sa an piblik avan ki li vinn enn trete. Savedir li bizin ena enn fason, li ek Letazini, pou fors Moris, ninport ki gouvernman ki gagne, pou signe. Li bizin ena sa. Sinon, linn fini abandone. Kouma dir, li finn zet lekor. Par sign sa deklarasion konzwin la. Sa deklarasion konzwin la, mo pe fer enn diversion. Li rapel mwa deklarasion Balfour 1917, ki dan nouvel aster la, parski Grann Bretagn ti fer enn lot ti fey papie koumsa, sa ti par so minis zafer etranzer alepok, apel Balfour. Li, li dir, wi, enn zour pou ena enn leta zwif dan later Palestin. Lerla inn signe. E baze lor sa deklarasion, lor enn bout papie ordiner koumsa, li finn, kouma dir, dousman, dousman vinn dan tou bann zafer, lalwa internasional ki donn enn sertin, kouma dir, li donn lexistans a enn leta souvrin e osi zwif, kot, dan enn pei kot mazorite dimoun finn e touzour pa dan sa relizion la. Alor, li enn dokiman ki li paret zis enn bout papie, kouma Balfour Deklarasion, sannla la, me li ena boukou, boukou konsekans. Aster la, nou vinn dan so pli gran problem. Li dir, an mem tan, nou de pei, nou angaze lor lefet ki li neseser, e dan sa trete la, nou pou dakor lor la, sa apre inn dir Moris souvrin, hein? Pou ki nou asir enn loperasion, sa baz ki existe lor Diego Garcia, a long term, an sekirite, e li bizin efisian, li kapav fer bann loperasion efisian, e ki zwe enn rol vital dan sekirite rezional ek global. Alor la, toulede pei pe dakor ek sa baz la, dan enn trete. Enn trete preske eternel nou pou trouve apre, e pe dir ki li zwe enn bon rol. Rapel mo ti dir lor bann krim ki baz la inn fer, anou get so bon rol, hein? Depi sa baz la, bann B-52 finn dekole nou teritwar. Nou responsabilite demokratik pou anpes sa. Zot inn al bonbard bann sivil dan Afganistan. Inn bonbard ziska bann prosesion maryaz, aneantir bann fami net, bann krim de ger. E sa lager dan Afganistan, li pena gran legalite dapre lalwa internasional. Li enn lager ki'nn soutenir par l'OTAN, ki sipoze pa la ditou. E lerla ena enn lot lager dan Lamerik kont Lirak, Lamerik e Grann Bretagn, toulede kont Irak, ki aster la tou dimoun dakor, tou dimoun dan lemond, ki li ti ilegal. Li pa ti ena enn rezon pou lager. Ek sa premie fason enn lager vinn ilegal dan lalwa internasional, li pena enn rezon valab. Zot rezon, sete bann zarm destriksion masif ki pa ti existe. Alor, sa krim la, so premie lanwit sa lager la, bann B-52 ti kite depi Diego, ti al bonbard Bagdad, lavil Bagdad. E telman zot ti, kouma dir, azir avek inpinite e kriote, zot ti mem met enn nom, shock and awe, savedir terer e, kouma dir, lafreyer. Savedir de leta dekrir zot mem kouma leta teroris, zot inn al teroriz lavil Bagdad, e lerla detrir Lirak, e amenn petet lamor plis ki 1 milion dimoun, dapre bann kalkil par bann pli gran zournal medikal ki ena enn fason siantifik pou kalkil lamor. Alor, ala bann kalite krim ki'nn fer lor nou teritwar, ki aster la zot pe dir li pe ena enn bon rol, enn mari bon rol pou lemond. Lerla, kan lager lor terer lanse par George Bush, le deziem George Bush, apre bonbardman sa de gro batiman dan Lamerik par bann Al-Qaida. Apre sa, nou gagn enn fenomenn kot Lamerik inn krwar li lib pou al kokin dimoun ninport ki kote dan lemond, fer tortir zot dan tou kalite plas, deryer ledo tou form kontrol legal. Savedir andeor rule of law net. Zot dir rule of law, andeor rule of law. Ti apel sa, ti ena enn mo pou li, rendering. Rendering, pou fer tortir prizonie ki inn al kokin. E dan Diego Garcia, ti ena sa kalite rendering la. Alor sa ankor enn krim. E tou dernieman, ziska aster la mem, finn ena 64 pov refizie Sri Lanke ki'nn fer nofraz pre laba, ki'nn anprizone par Lamerik ek Langleter, laba lor Diego, lor nou teritwar, ankor enn kout, inkli zanfan dan sa 64 la, pandan 3 banane. 3 banane. E an parti, sa inn kontribie pou zot panike ek fer sa dokiman la. Mo pe koz Lamerik ek Grann Bretagn. Alor, zot tou dakor ki, anfet, Diego ena enn rol vital pou sekirite. Sekirite enn bon zafer li, me zot inn fer sekirite vinn, kouma dir, enn zafer militer. Li lekontrer vre sekirite, ki vedir enn mama pe pran so zanfan oubien enn molton, kiksoz secure. Alor, nou bizin reklam sertin sa bann mo la. Lerla li dir, la ki ena so lakle, pli lakle ki lakle. Pou enn period inisial, pou koumanse, zot pou gard li 99 banane. Gran Bretagn pou otorize, par sa trete la, pou exers souvrennte. Nou dir exers souvrennte. Tou lor exers souvrennte. Li pa lor souvrennte, li lor exers souvrennte. Alor, Gran Bretagn pou exers souvrennte an seki sazi de Diego Garcia. Me la osi pou ena enn lot problem ki okenn lot parti politik, otan ki mo kone, dan Moris, pa inn trouv sa. Li pou exers drwa souvrin Moris. Moris so drwa, Gran Bretagn pou exerse. Li preske pena sans dan gramer angle ni kreol, hein? Moris ena souvrennte, me Gran Bretagn pou 100 banane, dan koumansman, pou koumanse 100 banane, li pou exers souvrennte Moris. E pa zis souvrennte, li pou exers ninport ki lotorite ki Moris ena. Seki neseser pou asire ki loperasion baz kontinie ziska omwin siek prosin. Li pa dir, boukou dimoun pe dir, Moris inn gagn souvrennte lor tou apar Chagos. Non, li inn gagn souvrennte, me Gran Bretagn kapav exers li an seki sazi de Diego Garcia, pou ki baz la kontinie pou ankor omwin 100 an. Ki sa ve dir? Si lor bann Outer Islands, bann Chagosien atraver zot bann komite e gouvernman santral Moris dir, me nou fer enn lepor. Zot pou dir, aha, eski li pa pou afekte loperasion kontinie baz? E kisannla pou desid sa finalman? Kisannla pli for? Gran Bretagn pli for ki Moris, e Lamerik pli for ki Gran Bretagn. Ek Lamerik ki pou dir ki enn danze pou so baz. Alor, mo bien, bien doute ki Amerikin pou kontinie inpoz tou kalite zafer ki neseser pou operasion ek efisians so baz. Ek Moris inn dir li, li an faver operasion ek efisians sa baz la. Dan sa trete la, si li signe, hein? Pa ankor signe. Pa ankor signe, alor nou bizin gete ki nou kapav fer pou anpes sa. Alor, Moris osi bizin gagn kiksoz ladan, ek Chagosien bizin gagn kiksoz ladan. Alor, trete la pou regle bann erer ek bann zafer ki mal traverse dan lepase, ek toulede, Gran Bretagn ek Moris, pou asir welfare, bienet bann Chagosien. E asterla, Moris lib pou inplimant enn program pou resettlement, enn mo inpe kolonial, me les tonbe, Chagos, apar Diego Garcia, e UK, li, li pou donn larzan pou sa, fer enn nouvo trust fund, e li pou donn soutien pou bann Chagosien. Anmemtan, pou ena enn nouvo partnership pou lekonomi, sekirite, sekirite, hein, e lanvironnman ant sa de pei ki signater, ki pou signater. E pou sa, UK pou fer enn package soutien finansie a Moris. Sa ve dir enn bribe pou nou souvrennte ki Gran Bretagn pou exerse an esans pou sa larzan la. Li pou enn som aniel pou dirasion sa lakor la, 60 an, oubien renouvlab, lot 100 an, renouvlab, lot 100 an, ondire ziska lafin di tan. E zot pou fer bann gran proze ki bien inportan pou Morisien ordiner e pou bouste devlopman lor pei. Alor, UK ek Moris, zot pou kopere ansam pou bann zafer proteksion lanvironnman, sekirite lamer, konbat lapes ilegal, met enn fren lor migrasion iregilie, trafik ladrog, trafik imin, otour Chagos. Savedir, ankor enn fwa, kan li de pei, seki for ki pou dikte. Alor, nou ena enn lot antrav a souvrennte. E zot bi se pou, sa pou dan trete la, pou asir proteksion lanvironnmantal. Ek sa pou inklir, konzwin touzour, hein, enn park marin morisien. Me li konzwin. Dan mem paragraf pou dir li konzwin. Ankor enn fwa, souvrennte la enn tigit andoub. E pou ninport ki lot bann zafer ant UK ek Moris, trete la pou ouver enn nouvo sapit enn listwar an komin, baze lor swadizan respe mitiel ki zame Moris pa'nn gagne depi Grann Bretagn, e bann bon partner dan Commonwealth ki pe get sekirite touzour e prosperite Losean Indien. Lerla, so dernie fraz, zot pou kontan pou tande, li konsern kiksoz bien inportan. Li dir, pou ariv sa lakor, sa deklarasion konzwin, zot finn zwir, Grann Bretagn, Leta Grann Bretagn, Leta Moris, inn zwir soutien e koudme total, full, bann partner pros, Lamerik, normal, Lamerik deryer sa, savedir, ek Repiblik Lenn. Savedir, Lenn osi pe gagn kiksoz ladan. E aster la, nou kone kifer minis zafer etranzer Jaishankar ti vinn Moris resaman, zis avan sa, hein, de trwa semenn avan, sirman pou, kouma dir, vir lebra Pravind Jugnauth pou asire ki Moris sign sa dokiman ki, anfet, prolonz kolonizasion Moris, Repiblik Moris, pou ankor 100 an renouvlab pou Grann Bretagn. Alor, ala nou get gravite sitiasion, hein? E osi bann fason ki Grann Bretagn ek Lamerik inn bizin azir sou presion. Pou zot sign sa, fode zot ti kwinse net. E nou bizin dir, depi komansman, zot inn oblize kwins zot mem, kouma mo ti pe dir. Mo explike. Kan zot anvi met zot baz, baz amerikin, lerla, aster la, tou dernieman, zot pe dir li enn baz konzwin. Sa osi explike ki zot pe kwinse, parski zot sanz zot koze enn sel kou, dousman, dousman. Kan nou dir UK USA, zot ti pe nie pou sa baz la. Aster la, zot pe dir li konzwin. Alor, kan zot ti anvi met zot baz, zot ti bizin fer de lezot krim. Kas Moris an de, kokin lamwatie, e deziem zafer, tir tou Chagosien, pous zot andeor Chagos. Alor, nou get sa de zafer an detay, lerla mo dir problem ki zot ti gagne. An detay, kan ti deside ki pou kas Moris an de, zot inn kone e zot ti averti par enn rezolision Nasion Zini, an mem tan ki zot pe fer li an 65. Nasion Zini ti fini kone, bann pei Lafrik ti fini kone ki ena sa plan la, zot inn dir napa fer sa. Ou kone Nasion Zini, li enn sistem ki'nn met dibout, ek enn de so bann pilie prinsipal, si ena de trwa pilie, enn li sa. Tou lalwa internasional dan dernie 70 an, li otour ki manier fer e ki manier oblize fer dekolonizasion. Li enn pilie lalwa internasional. Me lalwa internasional, li bien kler ki li ilegal pou kas enn pei an de e donn enn parti lindepandans. Aster la, mo bizin azout enn lot zafer. Li pa zis ilegal. Li inimazinab ki li kav otreman. Mo explike. Sipoze Grann Bretagn dir, me mo pou donn sa bout Sid Afrik so lindepandans. Li pou nepli enn koloni. Me kot ena bann min dor, mo krwar mo pou garde? Pa kapav. Oubien dan Lenn, kot ena bann gran laplenn fertil net, pli fertil dan lemond, sa mo pou garde, mo pou donn leres Lenn lindepandans. Li pa fezab, li zafer ilozik ek ilegal e kont lalwa internasional. Me zot inn fer li. Pou tir tou dimoun dan enn plas kot zot reste e ne, sa osi li ilegal. E li sirtou ilegal dan enn plas ki ou pe kolonize. Li form parti bann definision otour zenosid pou fer sa. Aster la, problem ki zot inn gagne, ki zot pou fer avan? Ki zot pou fer avan? Me enn aksion, li pran enn ti mama sa, ou pas enn order in council. Larenn fer enn dekre. Savedir premie minis, enn Labour alepok laba, hein, Harold Wilson. Li tir enn order in council, 65, li dir, Chagos nepli form parti Moris, li form parti Grann Bretagn. Li tir enn deziem order in council, mo pe met dibout enn nouvo koloni. Omilie prosesis dekolonizasion, ki inn vinn obligatwar par lalwa internasional, Grann Bretagn deside li pou fer nouvo koloni, apel British Indian Ocean Territory, ki personn dan lemond pa'nn rekonet, apar Lamerik ek Langleter. Telman dimoun pa konn li, ena dimoun dir BIOT, ena dir Biot, ena dir Bayot, zot pa mem kone ki manier dir li, parski zame li pa'nn existe, apar li enn kokin e gard sekre. Tou seki mo pe koze, li bann zafer sekre internasional, zot inn touf, touf, touf konesans, sirtou dan lapres ek dan bann milie popiler andeor Moris. Alor, savedir, sa li enn sel kou, ou pas sou bann lalwa, dekre, bann dekre rwayal. Deryer ledo, pa zis parlman, kabine britanik. Me pou tir Chagosien, pa enn zafer fasil. Nou tou kone ki dimoun kouma Fernand Mandarin, ki manier met li deor kan li ti 16 an. Li mor aster, me kan li ti 16 an, li ti res Chagos. Dan plizier lil, li ek so fami ti reste. Lerla, li'nn trouv dimoun sort Moris ek bann zoli t-shirt, avek osi bann zoli kona, sa bann labwet artifisiel. Li ti mari amater lapes depi toultan. Alor, li ti anvi vinn Moris pou aste enn t-shirt, enn t-shirt ek trwa sa bann labwet artifisiel la, kona. Alor, li'nn pran bato, kouma dimoun abitie, va-et-vient, enn sel pei sa, dimoun ti pe ale vini. E savedir Fernand Mandarin, kan li rod retourne, kan li'nn aste so t-shirt, li'nn gagn so trwa kona, li'nn al kot Rogers, pa ki zafer, pou aste so biye retour, bann la dir li, zil inn ferme. Zil inn ferme, li separe depi so fami. Depi sa dat la. Sa nou pe koze enn zafer bien boner, mo krwar li ti 66 par la. Lerla, prosesis pou tir Chagosien inn kontinie ziska 73, kan Nordvaer, sa dernie bato la, pran dimoun par fors, met dimoun dan lakal bato, kit zot lor larad Porlwi, e lerla koumans bann premie lagrev, kot refiz desann dan bato. Me li'nn pran konbien bann ane, nou pe koze? 7 an, 8 an. Me ki sa ou le dir? Mo pe explik ki manier bann krim zot fer, fer zot mem fer bann zafer ki met zot dan trou, e zot pe sey sort dan trou kan sa feuille de chou la. Ki erer zot inn al fer aster la? Tou dimoun ki res dan sa BIOT, li'nn met dibout 65. Ena dimoun inn res ziska 73. Me ki zot nasionalite ant 65 ek 73? Me zot bizin Britanik, non? Bann la dir zot dan koloni Britanik, BIOT. Alor, vinn Britanik. Lerla, akoz dimoun inn gard sa item la lor azanda politik dan Moris e dan Nasion Zini, de plas, dan Nasion Zini ek dan Moris, dan sime, dan manifestasion, dan bann lagrev lafin Zardin Konpagni, tou sa bann manifestasion, tou sa travay par bann Sylvio Michel ek so bann lorganizasion ki ti ena, Organizasion Fraternel, avan li ti Les Verts, li ti apel Organizasion Fraternel, MMM dan so koumansman, e lerla Lalit depi bien boner osi. Depi nou existe, nou pran sa lalit la dan tou so form. Alor, nou gard li lor azanda ziska enn sertenn moman, Olivier Bancoult, li'nn al met enn ka dan Grann Bretagn, kont gouvernman Grann Bretagn. Ki manier li'nn kapav fer sa? Parski enn zafer kout par milion, sa. Me akoz li Britanik, ek tou bann dimoun ki pe met sa ka la, ti met dan so nom, me Chagosien ti Britanik, alor li gagn legal aid, li gagn ka la gratis. E akoz li enn ka politik inportan, enn de bann pli gran avoka dan Langleter, apel Sidney Kentridge, ki osi ankor, li pran ka la gratis, li pran, li koumans so travay legal aid. E dan sa premie ka, zizman 2000, Chagosien gagne. Zot gagn drwa de retour, e si nou ti azir vit, nou ti kapav legalman pran bato al Diego Garcia, ninport ki lot lil. Ki dayer nou sey fer. Plizier fwa dan Lalit, nou sey gagn bann bato pou al laba. Preske reysi sak fwa, me pa'nn reysi ziska ler. Alor, savedir, vremem, zot inn met zot mem dan enn problem, parski asterla, lakour britanik inn dir, me zot Britanik, zot gagn paspor britanik. Alor, ek zot inn gagn sa ka ki inn expoz bann krim. Sa mem ka mo ti site dan komansman, ki dir li enn konplo pou tir zot, enn conspiracy etatik. Me lerla, sa ki inportan ladan, se kan zot inn gagn sa ka la, Gran Bretagn inn al akseler enn plan B ki li ti ena depi avan. So plan A, ki manier gard enn koloni ilegal kont lalwa internasional, se silans, kouma mo dir, touf tou bann zafer. Li kapav koni dan sistem UN, pa les li vinn dan lapres. Li kapav dan sime dan Moris, pa les li vinn dan lapres internasional. Pa les bann dimoun ordiner Gran Bretagn e dimoun ordiner Lamerik kone ki krim zot pei inn fer. E anfet, Olivier Bancoult, sa premie ka la, li finn kas sa osi. Sa osi met Gran Bretagn ek mem Lamerik dan enn problem, parski boukou dimoun inn kone lor sa ka la pou premie fwa. Nou sey met li lor azanda e nou reysi dan mouvman mondial anti-lager. Nou koumans kas piso dan sa silans la, dan bann lasanble kot nou bann manm inn ale. Partou, partou pei dan lemond. Lenn, Lostrali, Sid Afrik, dan plizier pei Lerop, Gran Bretagn, Lamerik, partou nou inn al koz sa. Lamerik Latinn osi, mo mem mo inn al dan enn konferans dan Lamerik Latinn. Me tousala pou dir ki li enn bann aksion ki Lamerik ek Gran Bretagn fer, inn met zot dan problem ki pou ogmante. Alor, zot plan A, zot inn ale mem depi 65 oubien avan, ziska fek la, zot inn sey touf tou. Me zot plan B, zot ti pe mazine, me si nou dan enn kwin, ki nou pou fer? E sa inn akselere, kouma mo dir, apartir 2000, dan dernie 25 an. Zot inn deside ki zot pou al ver enn referendum pou dimann tou Chagosien ki zot prefer ete Gran Bretagn, Britanik oubien Morisien. Me sa plan B la, li, sa plan B la, li finn, zot inn perdi zot plan A ek zot plan B an mem tan, Gran Bretagn. Me les mwa explik plan B, ki manier zot fini met li an viger, ek lerla li ena bann lefe inatandi apre. So plan B, kan li kree, li bizin fer bann Chagosien gagn enn idantite separe depi Morisien. Alor, zot inn fer enn kalite finansman. Tou kalite lorganizasion fantos dan komansman dan Gran Bretagn. Ena enn Chagosien fini ferme, mo krwar, pou 6 an pou frod ek eskrokri. Li ti lider oubien prezidan, sepa ki zafer Chagos an exil, sepa ki, li ti otoproklame. Tandi ki isi, Chagosien organize par enn eleksion ki organize par Komiser Elektoral pou kontrol Trust Fund isi. Li demokratik. Me laba Langleter, zot inn finans bann akademik, ziska la ar larzan. Zot inn finans parmi bann sosiolog, bann sosio-antropolog, e bann lezot, bann akademik tou kalite, bann artis tou kalite, ena larzan pe flote, e boukou dimoun inn gagn anplwa dan laparey britanik, hein, Chagosien. Ziska dan larme, ziska dan bann mize, partou, ondire, inn fer enn lindistri pou kree enn idantite Chagosien. E sa, ondire, zordi pe fer ki, zis avan sa, sa pou al met Human Rights Watch, enn gran NGO, enn gran ONG, an gran difikilte sa bout papie la, parski zot inn tir enn gran rapor lor Chagosien, kot zot inn asim dan so rapor A ziska Z ki Grann Bretagn souvrin. Savedir zot pa mind lalwa dekolonizasion. On dire Human Rights Watch, li ignoran lor lalwa internasional an se ki konsern dekolonizasion. E li bet, hein, li montre ki bann issue, one single issue, kouma bann ONG pran enn sel tem, li pou pran human rights, li pa pou get lezot zafer, konn human rights. Pa zis sa, zot inn fer enn bon rapor lor lokipasion militer Palestin. Zot fer enn bon rapor lor dekolonizasion ki neseser dan Palestin. Savedir enn parti zot lorganizasion inn oblize trouv lalwa internasional. Ek sa mem lalwa internasional, enn lot seksion dan Human Rights Watch, ek Lalit inn avoy zot enn let pou denons zot net. Zot fer erer, zot ignor lalwa internasional dekolonizasion dan ka Moris. Me seki inn arive, ki manier sa pou al fer problem pou zot, depi bien boner, nou dan Lalit, anplis nou fer bann veye ansam ek bann fam Chagosien, bann lagrev lafin ansam, soutenir bann lagrev lafin, fer bann gran manifestasion lari dan Port Louis, gagn lager ar rayot ansam, gagn bann arestasion ansam. Ena de trwa manm Lalit ki'nn arete ansam avek Charlesia e lezot Chagosien an lane 81, ek enn long ka lakour kont nou sou Public Order Act, parski bann lapolis ti'nn met enn ka kot ena zis prizon obligatwar ladan si nou koupab. Alor nou trenn nou divan lakour, tousala. Finalman, ti non koupab, an parti akoz tou bann gard ki'nn vinn temwagne kont nou, zot ti tro onte pou dir zot inn bat fam, e zot inn tro onte pou dir fam inn bat zot. E sa, se seki'nn arive. Alor, zot pa'nn gagn enn koupab. Me Lalit inn fer sa kalite travay, nou'nn fer bann gran, gran, gran konferans internasional isi, ki'nn met presion de pli an pli boukou lor gouvernman isi pou servi sistem UN plis ki zis al Lasanble Zeneral Nasion Zini, fer enn ti koze enn fwa par an. Ki, anfet, finn fer ek li, bon, fer li. Me finalman, seki'nn arive, se gouvernman Ramgoolam, Navin Ramgoolam, ariv 2010, kan, ek sa osi enn zoli zafer lor internasionalis, kan Wikileaks, ou kone Julian Assange inn fek sape dan prizon, enn prizon absoliman barbar an Grann Bretagn, parski li ti sef Wikileaks, e Lamerik inn met sipa ki fos sarz lor li, Grann Bretagn inn fer travay sal, Lamerik inn gard li ferme dan enn prizon kouma enn donzon. E lerla, li fek gagn so liberte e li pe refer aster la dan Ostrali. Me alepok, li finn pibliye enn zafer, so travay vremem extra ki'nn ed limanite. Li'nn pibliye bann kab, savedir bann mesaz, ki'nn avoye par tou bann diplomat amerikin partou dan lemond ar zot sef laba. Inn pibliye sa bann kab la, inn tir bann nom dimoun ki kav gagn lanmerdman, sipa ki zafer, me inn pibliye bann kab. Parmi bann kab, dan Lalit, nou eplis tou seki konsern Moris ek Sesel. E antretan, nou trouv bann zafer mari interesan ki nou pa pou koze zordi, me dan Grann Bretagn, kan nou eplis li laba, nou trouve ki Wikileaks so bann kab montre ki ant zot mem kan Angle, bann anbasader ki pe, amerikin an Angleter, pe reponn zot sef dan Washington, zot inn dir, pa trakas sa baz, sa park marin. Marine Protected Area ki Grann Bretagn pe met dibout. Pa pran traka, li zis enn zafer pou kouyonn bann Moris ek bann Chagosien. Me kan sa'nn pibliye, lerla gouvernman Ramgoolam inn gagn kouraz, mem li pa enn prev pou tini dan enn lakour, parski ou pena enn temwin direk lor la, me li ena, li donn nou kredibilite politik pou met enn ka. E zot inn met premie ka dan tribinal pou konvansion lor lamer. An angle dir sa UNCLOS. E ep inn gagne, inn dir Grann Bretagn so park marin laba ilegal parski pa pou li sa. E deziem, de ziz lor sink, trwa ziz inn dir nou pa abilite pou kareman dir ki sannla ena souvrennte. Me de ziz inn dir normal nou abilite. Souvrennte evidaman pou Moris, kouma tou dimoun kone, depi toultan pou Moris. Ek nou dan Lalit tou, toultan kone osi. Alor, seki inn arive, kan gagn sa case la, sa finn ouver simin, lerla pou Jugnauth Senior, Sir Anerood, met sa, so gouvernman vinn met ka, li pou met ka, me li met li bien. Ek sa osi enn zafer ki Lalit inn pouse pou sa depi koumansman. Ou pe koz depi 10, 20 an, en. Savedir, Moris so bann anbasader bizin travay dan Linion Afrikin pou met sa lor pwin dekolonizasion. Savedir Gran Bretagn so plan A, se li dir, non, sa enn zafer bilateral. Kouma dir enn lager ant li ek Lafrans, lor sepa ki lil ant. Li bilateral. Li konsern souvrennte dan sa sans la. Non. Lalwa internasional dir li konsern lalwa dekolonizasion. Dekolonizasion. Alor, si Linion Afrikin dimann Lakour Internasional Lazistis, ICJ, si Lasanble Zeneral Nasion Zini, atraver enn mosion Linion Afrikin, dir ICJ, a fer nou kone si Moris inn dekolonize bien, pou ki Lafrik finalman dekolonize. Alor, sa inn gagn boukou vot dan Lasanble Zeneral Nasion Zini. Alor, kestion la inn al kot Lakour Internasional. E kouma tou dimoun Moris kone, Moris inn gagne. Tou ziz, apar enn ziz Amerikin apel Joan Donoghue, finn dir, evidaman, souvrennte pou Moris, souvrennte lor, so dekolonizasion inn fer ilegalman par Gran Bretagn, e Gran Bretagn bizin ale deswit. Sa ki li dir. Apar sa enn ziz la. E li enn ziz ki dan ka lor dekolonizasion, non, ka lor zenosid ki Sid Afrik inn mete kont Izrael. Li ti vot bien, li'nn vot pou dir li plozib ki ena zenosid finn arive, e pe arive, e pou arive dan Gaza. Li vot bien. Lerla pa kone ki presion li gagne, ki santaz ilegal, blackmail. Apre 2, 3 semenn, li vinn dir, non, plozib pa vedir plozib. Plozib vedir li plozib ki zot ena enn proteksion kont, dimoun Gaza ena enn proteksion kont zenosid. Me li pran dimoun pou inbesil. Savedir li sibir bann zafer ki zis Leta Izrael ek Leta Amerikin kapav fer pou dont dimoun, pou kas dimoun, kouma zot ti fer dayer avek sa ziz Goldstone, ki ti fer premie, enn Sid Afrikin sa, premie bon rapor pou Nasion Zini, kot inn dir Izrael pe fer boukou krim de ger. Lerla, pli tar, li finn, kouma dir, klerman sou presion ek blackmail, sirman konsern fami dimoun sa. Lerla, li'nn, kouma dir, renons so prop rapor. Li ti enn zafer ki inn afekte listwar net, aksion enn sel dimoun ki inn krake. Tousala pou dir ki, finalman, kan gouvernman Jugnauth Senior, ek lerla sa'nn pran par Junior, kan zot reisi al ICJ, zot gagne par enn gran mazorite. Alor, nou kapav dir li ti enn kao legal. Gran Bretagn perdi net, net, net. Plis li ti enn kao politik, dan lesans ki dan Nasion Zini, kan li revinn devan Lasanble Zeneral, Gran Bretagn, ansam ek so Lamerik, ti ena zis trwa pei ki'nn vot ar zot. Trwa. Izrael, Lostrali sou ansien gouvernman konservater, ek Laongri. Trwa pei. Maldiv ti vot ar zot, lerla inn retir so vot, parski li ti ena enn lot bizbiz ar Moris ki'nn regle. Ti'nn regle, antouka. Alor, savedir, li enn knockout politik total. Zot inn izole net e zot inn dekouver zot ilegal net. Me so zafer ki'nn vremem met zot dan enn difikilte asterla, se zot finn sibir enn kao, pa zis legal ek politik, me sa kao legal ek politik, li finn rwinn pa zis zot plan A pou kontign gard zot kolonizasion lor Moris, me zot osi inn perdi zot plan B. Zot plan B, rapel, se pou fer Chagosien fer enn referendum. Me dan sa mem zizman ki'nn dir li ilegal pou kontigne exers ou souvrennte lor Chagos, Grann Bretagn, pe koz Grann Bretagn, li osi ilegal pou fer enn referendum dan enn bout selman sa lepep la. Ou pa gagn drwa swazire. On dire swazire kot ou pou fer enn referendum. Si ou pou fer enn referendum, lalwa internasional toultan finn dir, ek aster la ankor dir, e dan zizman konfirme, ou bizin pran lepep Moris net pou vote. Alor, savedir tou sa bann ONG, akademik, Human Rights Watch, e avan zot bann Greenpeace osi ti fer sa bann erer la grav, zot tou finn inpe expoze kouma dimoun ki'nn krwar propagann ki zot gouvernman, zot Leta, finn inpoze lor media. Media ena enn gran rol dan sa dernie 50 an par la, dan fors enn espes divizion, kot dimoun, lamas dimoun pa pou konpran kiksoz ditou, e lerla, kouma dir, bann akademik ki kone ki ete lalwa internasional, zot kone, ek nou lor terin isi, dan Moris, kouma dimoun dan Lalit, nou kone ki pe arive. Alor, seki nou trouve ki, kan Grann Bretagn pe fer sa trete la ar Moris, li pe rod enn nouvo fason pou prolonz lefet ki li pe exers souvrennte lor Repiblik Moris pou ankor 100 an renouvlab. Alor, li kiksoz ki nou bizin fer boukou batay pou anpese e pou fer ferm sa baz la. E dayer, li inportan pou ferm li, parski so Premie Minis britanik, Starmer, ek so Minis Zafer Etranzer, Lammy, toulede inn dir, baz la inportan, kifer, parski pe rant an konfli ek Liran. E zot anvi bar Liran. Savedir zot pe koz soutenir sa zenosid ki pe fer dan Palestin. Savedir lor nou teritwar. Apre sa bonbardman Afganistan, par B-50 sorti lor nou teritwar, kot nou demokratikman responsab. Apre sa bonbardman lor Lirak, shock and awe dan Bagdad. Apre sa rendering, fer tortir lor nou teritwar. Apre sa, bann voler ki bann dimoun ki ilegalman lor Chagos, zot inn aret 64 pov refizie Sri Lanke e zanfan parmi, pou ki zafer? Pou ki zot ilegalman dan Chagos. Dimoun ki ilegalman lor Chagos, inn ferm dimoun akoz sanse zot ki ilegal dan nou pei. Alor, apre tousala, zordi nou trouve ki nou teritwar riske servi dan lintere enn zenosid kont lepep palestinien. Nou napa dakor. Dan Lalit, dan sa kanpagn elektoral, nou anvi dimann tou dimoun, lamas dimoun, sak reynion ou ale pou ninport ki parti, dimann zot ki ou pozision lor baz lor Diego Garcia, baz lor Diego Garcia. Ki ou pozision lor sa trete la? Eski ou dakor ek sa trete ki pe vini la, oubien pa dakor? Dimann zot. E anmemtan, dimann zot, eski zot pe fer kiksoz e promet pou fer kiksoz kont sa zenosid ki pe deroule zordi par Izrael lor Palestinien? Ala enn kalite tem ki bizin lor enn program. Pou enn lepep kouma lepep Moris, ki ena boukou lexperyans dan linportans soutien internasional, kouma nou finn gagne pou sa long lalit kont kolonizasion, e lerla kont sa kolonizasion nou repiblik ki pe kontigne ziska aster la. Ala enn introdiksion a sa trete ki pe vinn divan nou dan listwar.